Boozhoo, Waagosh indigoo miinawaa Migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ayi'ii noongom niwii-tibaadodaan bangii yo'ow gaa-pi-wiindamawishiwaad nawaj gekendaasojig gaa-wiidabamagig ayaapii gaa-kanoodamowaad keyaa dawaaj ge-inendamang izhi-bagosenjigeyang gegoo, memindage izhi-aabaji'ind asemaa. Nashke naa, wiikaa anishinaabe asemaaked, biindaakoojiged, mii keyaa weweni izhi-nisidotaagozid yo'ow waa-izhi-gagwedwed, wenji-wiindamaagooyang da-aangwaamiziyang. Nashke naa, giishpin bagosenjigeyang apane da-biinak yo'ow nibi, mii sa ganabaj wenji-baataniinowaad ongow isa mayagi-esensag, miinawaa izhi-gagwaadagi'indwaa bebakaan giigoonyag, anooj igo gegoo. Ani-biinad yo'ow nibi. Geget dash ani-zagaakwaa anooj gegoo gibimaadiziwininaaning. Weweni go ge-izhi-naanaagadawendamang o'ow giishpin bagosenjigeyang da-mashkawiziiyang. Mii iw apii ganabaj da-gagwaadagi'igooyang, ge-gikinoo'amaagooyang da-ani-zoongiziyang, da-mashkawiziiyang. Giishpin bakaan gegoo bagosenjigeyang, nawaj da-wenipanad da-wiidookaagooyang. Nashke naa, giishpin bagosenjigeyang da-waabanda'igooyang dawaaj ge-izhichigeyang, miinawaa bagosenjigeyang da-wiidookaagooyang da-doodamang awegodogwen waabanda'igooyang, mii apii waa-izhi-naadamaagooyang da-gwayakwaadiziyang miinawaa da-wiidookaagooyang da-ani-zagaakwaasinok gibimaadiziwininaaning. Zanagad ayaapii da-waabandamang, da-gikendamang. Giishpin inendamang anishinaabewiyang gikendamang nawaj awashime manidoog, mii apii da-waniikeyang miinawaa da-gagwaadagi'igooyang. Giishpin debweyendamang manidoog izhi-gikendamowaad nawaj niibowa gegoo awashime awiya anishinaabe, miinawaa anoodiziyang da-bizindamang waandamaagooyang, mii keyaa waa-izhi-wiidookaagooyang da-mino-bimaadiziyang. Mii yo'ow gikinoo'amaadiwin gaa-pi-wiindamawishiwaad ongow nawaj gekendaasojig, izhi-maada'ooyaan weweni go da-gikendameg gegiinawaa. Chi-miigwech bizindawiyeg. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.